Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Мый пытшкас? Давайте заглянем внутрь, начнём. Сыктывкарса блогер видзӧдліс да петкӧдліс, кыдз пасьтӧдӧны миянлысь боечьясӧс. Бара юргӧны вежа сьылан кывъяс. Совсем другой вид стал и снаружи, и внутри храма. Приобретает такой уже жилой вид, нет такого ощущения заброшенности, как раньше было. Ляй сиктын вежа ай да йӧз отсӧгӧн дзоньталісны храм. Емдін районса Илья шорын регыд воссяс выль ФАП. Уже в ноябре будут получены разрешительные документы на ввод в эксплуатацию. Важ стрӧйбаыс зэв нин омӧль, та вӧсна выль ФАП сэтчӧс олысьяс виччысьӧны ёна. Выпуск заводитам шог юӧрсянь. Украинаын котыртӧм спецоперацияын погибнитісны кык миян земляк: старшина Александр Иванович Эрфурт да сержант Владимир Васильевич Барсук. Александр Эрфурт чужис Княжпогост районса Емва карын, служитіс контракт серти саридз пехота юкӧнын командирӧн. Погибнитіс чужан му дорйигӧн Луганскӧй Республикаын. Владимир Барсук чужис Воркутаын, оліс Сыктывкарын, служитіс контракт серти Чеченскӧй Республикаын лыйсьысьӧн. Погибнитіс Херсонскӧй обласьтса Давыдов Брод сиктын. Владимир Уйба юкӧ шог боечьяслӧн матыссаыскӧд. Комиысь быд боечӧс могмӧдасны колана паськӧмӧн. Ӧні тайӧ туйвизьын уджыс тырӧдын мунӧ. Мый лоас салдатлӧн нопйын да кутшӧм качествоа, ставыс тӧдмаліс сыктывкарса блогер Даниил Марохин. Давайте заглянем внутрь. Начнём мы. Это, я так понимаю, у нас тактические перчатки. Их нам можно распаковать, посмотреть, померить. Перчатки чёрного цвета. Нопйын тактическӧй перчатки, наколенникъяс, шоныд паськӧм, кӧмкот, аптечка, узьлан мешӧк да нӧшта уна тор. Перчатки эластичные, вот так вот закрепляются. Очень надёжно на самом деле. Ну, никуда, само собой, не денутся, не слетят. Защищены костяшки. На ладони присутствует покрытие для того, чтобы сцепление обеспечивалось хорошее с инструментом или с оружием. Комплектъяс чукӧртӧны Санкт-Петербургын МЧС университетысь курсантъяс. Уджалӧны водз асывсянь сёр рытӧдз. Комплект: наколенник, налокотник. Снаружи плотная пластина. Выглядит прочный. Должна защищать от перетирания одежды, ну и от перетирания кожи. Внутри мягкая подкладка. Опять же, эластичные фиксаторы. Качество радует. Придраться не к чему. Быд комплект торъя размера, кӧмкотыс куим пара, на пӧвстын и гын берцы. Берцы на самом деле очень удобные. Они немножко мне великоваты, потому что это не конкретно, да, мой размер, тоже чуть великоват. Шнуровка обеспечивает надёжную фиксацию стопы, при этом сразу ощущается, что нога в них дышит, ходить в них довольно удобно. Эм и демисезоннӧй берцы да ва кутан сапӧг. Ещё одна пара обуви. Это вот такие водонепроницаемые сапоги ЭВА с утеплителем. Так, утеплитель я вам продемонстрирую, доставать я его сильно не буду. Вот такой утеплитель, потому как в зоне проведения специальной военной операции во многих районах слякоть, грязь. И чтобы ноги бойцов не намокали, были защищены от влаги, существуют вот такие сапоги с утеплителем, само собой, да, чтобы в них было не только сухо, но и тепло. Блогер Даниил ставсӧ ас вылас видліс: и берцы, и перчатки, весиг куртка меряйтіс. Она не стесняет движения, она абсолютно не ощущается тяжёлой, когда поднимаешь руки вверх. Если говорить о ткани, она достаточно прочная. Тайӧ наборъясыс республикасянь содтӧд отсӧг, мед миян зонъяслы бура служитчис. Елена Хозяинова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал. Комиысь мобилизуйтӧм боечьяс, кодъяс талун дасьтысьӧны Ленинградскӧй обласьтын, гижисны видео шуасьӧм Коми Республикаса юралысь дорӧ. И со мый найӧ висьталісны. Мы обращаемся к главе Республики Коми Уйба сказать большое спасибо за подарки, которые нам были доставлены, за письма от детей, которые к нам пришли. Мы их читали, за рисунки. Спасибо. Благодарность вам от города Сыктывкара. Следующий. От Усть-Кулома. Ухта. От Сосногорска. От Инты. Корткерос. И вам всем большое спасибо! Салдатъяскӧд йитӧд быть колӧ кутны, и оз сӧмын колана медикаментъяс да эмбурӧн, но и письмӧяс пыр. Республика пасьталаысь школьникъяс гижӧны боечьяслы бур сиӧмъяс. Ышӧдана кывъяса письмӧяс мунӧны передӧвӧй вылӧ. Нам отвечают наши же солдаты, наши ребята, которые находятся там, тоже, которые получают эти письма. Салдатъяс миянлы вочавидзӧны, налы нимкодь татшӧм казьтылӧмъясысь. Найӧ тӧдӧны, мый ради сэні нуӧны служба. Фронт вылӧ письмӧяс Комиысь школьникъяс гижӧны февраль тӧлыссянь нин. Став республика пасьтала мобилизуйтӧмъяслӧн семьяяслы воисны сідз шусяна приветъяс Курскӧй обласьтысь. Коми пырӧдчис «Россия ӧтувъя семья» акцияӧ. Тайӧ единороссъяслӧн проект, мый ӧтувтіс став странанымӧс. Быд регион чукӧртіс посылкаяс. Комиысь вочакыв муніс Курскӧй обласьтӧ. Каналан Сӧветӧн веськӧдлысь Сергей Усачёв ветліс юркарын олысь семья дорӧ, кӧні ань босьтіс ас пельпомъяс вылӧ став гортса удж, а нӧшта отсалӧ мукӧд мобилизуйтӧмъяслӧн рӧдвужлы. Татьяна Супряткиналы кыв. Пӧсь пирӧгъясӧн паныдалӧ гӧсьтъясӧс Светлана. Верӧссӧ сентябрын мобилизуйтісны. Ӧні гортас отсасьӧ 10 арӧса пиыс. А батьыс корсюрӧ петавлӧ йитӧд вылӧ. Ребята передали большой привет Владимиру Викторовичу за то, что он отправил пенки и вот эти сапоги, потому что там идут проливные дожди, и это самое то, что прямо на данное время сейчас надо. Кулӧмдінса гӧтыръяс ӧні быттьӧ ӧти ыджыд семья, ӧта-мӧдныслы пыр отсасьӧны. Верӧсъяслы чукӧртӧны колана паськӧм да колана эмбур. Со неважӧн ыстісны неыджыд пачьяс, мый вӧчисны сиктса киподтуя йӧз. Постоянно в телефоне, как говорится, да. Ми пыр телефон вылын. Командаыс зэв дружнӧй муніс, 34 зон. Ми лӧсьӧдім ӧтувъя группа, пыр гижасям гӧтыръяс, чойяс костын. Ӧта-мӧдлысь став мытшӧд венам. Сергей Усачёв казьтыштіс «Единая Россиялӧн» волонтёрскӧй шӧрин йылысь, кытчӧ тшӧтш позьӧ шыӧдчыны быд юалӧм серти. Мы единая команда. Ми ставӧн гӧгӧрвоам, мый ми ӧтувъя команда, мый став мытшӧд ӧтвылысь венны колӧ. Колӧ ӧтувтчыны, мед гӧтыръяс тӧдісны, мый налы эм кодлы тані отсавны. Волонтёръяс дорӧ быд лун шыӧдчӧны мобилизуйтӧм солдатъяслӧн рӧдвуж, и быдӧнлы зільӧны отсавны артмӧм мытшӧдъяс венӧмын. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Ухтаын эштіс юнармеецъяслӧн слёт, мый сиисны Арсен Павловлы, Донецкӧй Народнӧй Республикалӧн Герой паметьлы. Нёль лун чӧж том йӧз тӧдмасисны начальнӧй военнӧй подготовкакӧд, военнӧй техникакӧд, паныдасьлісны ветеранъяскӧд. Вся тематика, почти все, любое мероприятие интерактивное. Мероприятиеыс йитчӧмаӧсь миян земляккӧд, сылӧн биографиякӧд. Чукӧртчылісны 50 гӧгӧр ныв-зон 12-сянь 16 арӧсӧдз. Кодкӧ пырис нин. Я решил вступить в юнармию, потому что хочу в будущем отдать долг Родине. Ме пырӧдчи юнармияӧ, мед служитны чужан мулы. Меным кажитчӧ велӧдчыны чукӧртны Калашников нима автомат. Зіля кольччыны тані. Юнармеецъяслысь слёт медводдзаысь нуӧдісны нёль во сайын. Пандемия дырйи ковмис коставлыны, и со таво бара чукӧртчылісны. А УГТУ-лӧн инженерно-кадетскӧй корпусын 103 велӧдчысь примитісны присяга. Тайӧ республика пасьталаысь да орчча Ямал-Ненеч кытшысь челядь. 2013-ӧд восянь кадетъясӧс велӧдӧны МЧС, МВД да казачество туйвизьясӧд. Сегодня мы должны принять присягу. Талун ми примитім УГТУ-ын велӧдчысьяслысь присяга. Найӧ велӧдчасны тані нёль во. Пырасны уджавны полицияӧ. Менам туйвизьын 60 морт. Ме эска, мый найӧ лоасны чужан мулӧн бур ныв-пиӧн. Челядь велӧдчӧны вежон чӧж, сӧмын шойччан лунъясӧ позьӧ ветлыны гортас. Водз асывсянь сёр рытӧдз стрӧг расписание: зарядка, построение, велӧдчан кад, тихӧй час, строевӧй подготовка. Ухтаса инженерно-кадетскӧй батальон помалӧм бӧрын том йӧз босьтӧны шӧр профессиональнӧй образование. Я пришла сюда из-за бабушки. Ме локті пӧч вӧсна, сійӧ полковник, и уджыс кажитчӧ. УГТУ кырымаліс сёрнитчӧм Владимирса юридическӧй институткӧд. Кадетъяс вермасны кокниа водзӧ мунны сэтчӧ велӧдчыны. Удора районысь фермер районын дзик медводдзаысь шедӧдіс видз-му овмӧс сӧвмӧдӧм вылӧ грант. 26 арӧса зон вердіс сиктсаясӧс ас картупельӧн. А медым паськӧдчыны, колӧ выль техника. Сы вылӧ и шедӧдіс 2 миллион шайт. Но нӧшта колӧ стрӧитны овощехранилище да содтыны пуктысян муяс. Чойӧ зэв ёна помогитіс. Вот. Вӧліс на агростартап, предложитісны, мый карны, участвуйтны. Вот. Ме босьті, ну, пробуйтлам сэсся, кыдз мый получитчас. Вот. Получитчис, выиграйті грант, весь техника вайӧдісны. Гӧрим, кӧдзим, пуктім, и ставыс бур лоис. Ну, расширяйтчыны колӧ дальше. Ну, мед весь бур вӧлі, ыджыд полеыс да гӧри нин. Ещё гектар гӧри. Ну, выйим ещё на мем полеыс. Гӧрӧма нин, готовитӧма вессӧ, на следующий год пуктам вессӧ. Ньӧбам семена унджык и лоӧ ставыс бур. Главное, мед босьтісны, помогитісны школьникъясыс. «Агростартап» пансис 2019-ӧд воын. Та кадӧн 21 проект артмис пыртны олӧмӧ. Медся тшӧкыда сьӧм босьтӧны скӧт ньӧбӧм да чери рӧдмӧдӧм вылӧ. Емдін районса Ильяшор сиктын регыд воссяс выль ФАП. Колана уджъяс эштӧдӧны нин. Важ ФАП-ыс сэтчӧс администрацияын, зэв нин омӧль. Выльсӧ виччысьӧны ёна. Менам уджъёрт ветліс места вылӧ. Важ амбулатория юкӧ жыръяс посёлокса администрациякӧд. Тӧлын кабинетъяс оз шонавлыны. Джоджъясыс дзик нин киссьӧмаӧсь. Старый ФАП в плачевном состоянии, там уже полы... Важ ФАП-ыс дзик нин киссян выйын, ӧдзӧсъяс оз тупкысьны, джоджыс сісь. Овлӧ, мед пырны стрӧйбаӧ, колӧ мужикъясӧс корны, мед лӧмӧн восьтасны ӧдзӧссӧ. А ветлан кабинетъясас гын сапӧгӧн, но и найӧн кокыс кынмӧ, татшӧм кӧдзыд тані. Выль амбулатория улӧ мусӧ юклісны кык во сайын нин. 21-ӧд воын панісны уджъяс, но подрядчик нюжӧдіс стрӧитчӧмсӧ. Отсӧг вылӧ петалісны весиг асьныс олысьяс, мед ӧдйӧнджык эштӧдны стрӧйбасӧ. Стрӧйбаын эм ва, электропитание, выль оборудование, а мӧдар пӧлас медработниклӧн оланін. Уже в ноябре будут получены разрешительные документы. Ноябрын лоасны став колана документъяс, мед стрӧйбасӧ заводитны уджӧдны, а сэсся босьтчам Емдінса ФАП стрӧитӧмӧ. Паныдасьлам проектировщикъяскӧд, кодъяс вермисны конкурсын, и локтан воын уджъяс заводитам. А ӧні лӧсьӧдӧны кыпӧдӧм нин ФАП гӧгӧрбок. Мед сдайтны объектсӧ кӧдзыдъяс вотӧдз, колӧ нӧшта удитны босьтны лицензия. Павел Королёв, Дарья Вологжанина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Емдін район. Кулӧмдін районса культура керкаын эштӧдісны ваӧн могмӧдан система дзоньталӧм. Уджъяс нуӧдісны «Культура» нацпроект подулын. Трубаясыс вежӧмаӧсь 70 процент мында нин. У нас появились большие проблемы, были постоянные утечки. Миян артмисны ыджыд мытшӧдъяс, вӧлі и сідз, мый трубаыс потіс мероприятие дырйи да визувтіс ва. «Культура» проект подулын сигӧртім ыджыд ремонт, мый ёна колӧ. Стрӧйбаыслы 40 во, та кадӧ став трубаыс вывті ёна нин важмис. Ляй сиктса храмын вежа ай Владимир да йӧз отсӧгӧн мӧдӧд судтаын сувтӧдісны выль ӧшиньяс. А Казанскӧй Ен мам ӧбраз лунӧ медводдзаысь дыр коставлӧм бӧрын сьылісны Николай Чудотворичлы сьыланкывъяс. Сы йылысь, кыдзи бӧр ловзьӧ вежаин, висьталас Анастасия Тюрнина. Тайӧ Николай Чудотворичӧс нимӧдӧм. Важ храмын сійӧ юргӧ медводдзаысь уна во мысти. Ен мамлӧн Казанскӧй ӧбраз лунӧ Владимир ай служитіс литургия. Тадзи Богоявление вичкоын сигӧртісны коймӧд сезон. Совсем другой вид стал и снаружи, и внутри. Храмыс вежсьӧ, дзик шыбитӧма вӧлі, а ӧні со ловзьӧ. Тайӧ сезонӧ ёна уна лои вӧчӧма. Аттьӧала ставнысӧ, коді воліс, сьӧлӧмӧн тшӧтш отсасисны. Ен слава тайӧ, вичкосӧ кутам выльмӧдны. Храмлӧн настоятель серти, тайӧ сезонӧ уна зілисны. Петкӧдісны эз ӧти тонна лӧп-ёг, пелькӧдісны йӧр. Ӧні вичко мичмӧдӧны сигӧръяс да выль вевт, зэрни-лымйысь оз ков повны. Кык судта, куим престол. Енлӧн петкӧдчӧм храм Ляйын стрӧитлӧмаӧсь 1856-ӧд воын, а тупкӧмаӧсь 1929-ӧдын. Сэтчӧс коммунистъяс Ен ӧбразъяс сотӧмаӧсь бипурын. Видзӧмаӧсь шыдӧс, восьтывлӧмаӧсь клуб, дзоньтавны заводитӧмаӧсь храмсӧ 80-ӧд воясӧ. А 2020-ӧд воын уджӧ босьтчӧма Владимир Левичев, ачыс бурдӧдысь. В будущем сезоне у нас будут тоже. Локтан сезонын тшӧтш уна удж виччысьӧ, колӧ дзоньтавны кӧлӧкӧльня, сэтчӧ посъяс колӧ стрӧитны, вылас кирпичъяс заводитісны киссьыны. Водзын кӧлӧкӧльнясӧ уськӧдлӧмаӧсь, сигӧрсӧ кисьтӧмаӧсь, ми розьяссӧ тупким. Отсавны вежа айлы волӧны уна йӧз, сьӧлӧмныс тшӧктӧ. Уджъяс водзӧ нуӧдасны локтан воӧ, и коді наӧ пырӧдчӧ, ёна кыпыд руаӧсь, висьталӧны зільысьяс. Анастасия Тюрнина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал. «Маньпупунёр» веськаліс «Зарни маска» театральнӧй конкурслӧн программаӧ. Сёрниыс абу нималана бӧлванъяс йылысь, а республикаса том йӧзлӧн театр постановка йылысь. Режиссёр Максим Соколов водзын пуктіс нин миян театрын «СКТВКР» постановка, мый тшӧтш вылӧ донъявлісны «Золотая маскаын» внеконкурснӧй программаын. Режиссёр Максим Соколовлӧн коймӧд удж миян театрын. И колӧ тӧдчӧдны, мый спектакльыс быттьӧкӧ нуӧдӧ туйвизьсӧ водзӧ «Сыктывкар» спектакльсянь. Тані висьтавсьӧ и республика йылысь, тані йӧз йылысь висьтавсьӧ, тані география йылысь висьтавсьӧ. Дерт жӧ, ставсӧ вӧчӧма именно художественнӧй приёмъясӧн, и ставсӧ позьӧ гӧгӧрвоны кыдзи ӧти ыджыд театральнӧй постановка. И дерт жӧ, ми зэв радӧсь, мый тайӧ спектакльыс веськаліс, позьӧ шуны, нин ыджыд списокӧ, кодӧс, кысь бӧрйӧны «Золотая маска» премия вылӧ спектакльяссӧ. И ми надейтчам, мый экспертъяс донъяласны, и тайӧ нин зэв ыджыд шуд и миян том театрлӧн, молодёжнӧй театрлӧн, и тайӧ ыджыд воськов и миян республикалӧн театральнӧй искусстволӧн. «Маньпупунёр» — тайӧ республикаса олысьяслӧн коми му, йӧз, кыв йылысь мӧвпъяс. Та могысь группа уджаліс Емдін районын, Ухта да Воркутаын. И шӧр мӧвпыс — кутшӧм аскиа луныс тайӧ войвыв карлӧн. А ӧні миянлы тӧдчана юӧр дорӧ. «Юрган» телеканаллӧн «Усть-Цилёма» фильм петіс «Арктика» кинофестивальлӧн финалӧ. Медшӧр могыс — петкӧдлыны Арктикалысь аслыспӧлӧслун да мичлун, йӧзӧс, а нӧшта кыскыны туристъясӧс да видзны документальнӧй да анимация кино. Коді вермас, висьталасны локтан пекнича, ноябрь 11-ӧд лунӧ. Войвыв кытш сайса ворсӧмъяслӧн Игорь Шпектор нима кубок вичмис Воркутаысь командалы. Мӧдӧн лоис Ухта, на бӧрын Юркарысь команда. Таво войвывса йӧзлӧн спартакиадаӧ пырӧдчисны 1300 спортсмен 26 карысь. Вермасисны 15 туйвизьын, на пӧвстын баскетбол, бокс, хоккей, волейбол, художественная гимнастика да шахматы. Ну и на финише, естественно, поздравить с победами наших спортсменов. Колӧ чолӧмавны миянлысь спортсменъясӧс вермӧмъясӧн, сиам бура дасьтысьны локтан во кежлӧ, локны унджыкӧн да бара вермӧны. Чолӧмала! Вермысьяс да призёръяслы медаль да кубокъяс кындзи урчитісны сьӧм 50-сянь 150 сюрс шайтӧдз. Пасъям, Воркутаса команда тайӧ ворсӧмъясын вермӧ 21-ӧдысь нин. Сӧмын 2014-ӧд воын вермыліс Ухтаысь котыр. Усинскысь хоккей кузя тренер Вячеслав Хорьков исласис йи вывтӧ. Колва юсянь неылын да гижис тайӧс видео вылӧ. Мича пируэтъяс, яръюгыд шонді да вӧр-ва — та дырйи исласьны зэв нимкодь. Это лучше, чем на Байкале. Вот это да, вот это красота, прям вообще! Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын усяс лым. Воркутаын войнас 6 градус, луннас 4 градус кӧдзыд. Интаын войнас 4, луннас 2 градус кӧдзыд. Усинскын войнас 3, луннас 2 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын усяс уль лым. Печораын да Вуктылын войнас 3, луннас 1 градус кӧдзыд. Чилимдінын войнас 2 градус кӧдзыд, луннас 0. Ухтаын, Косланын да Мылдінын лымъялас. Ухтаын войнас 2 градус кӧдзыд, луннас 0. Косланын войнас да луннас 0 гӧгӧр. Мылдінын войнас 3 градус кӧдзыд, луннас 0. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын усяс уль лым. Кулӧмдінын войнас 2 градус кӧдзыд, луннас 0. Абъячойын войнас 2 градус кӧдзыд, луннас 1 градус шоныд. Сыктывкарын войнас да луннас 0 гӧгӧр. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.